Sábado, 7 de junho de 2025. Aldeia Bom Jesus da Lapa 're ma, ãhã, adu wa iriri, ãta, buruteihi da tô tsina ni wa, dahi'wa da. Ãhã, dama tsapu'u wa, adu wa tsida roma, awa ãta, da tô tsina ni wa. Tada ita, õ. Amro wa dzé bötö, ãhã, da poda. Mi ora mono da, ãhã, wa höibanhira wa. Tada wa, ãhã, iriri. Buruteihi da tô tsina ni wa. Ãta, tô mreme. Ãta, rotsa dzéb da, da höibanhira wa. Ãta, da'u aptsedi. Ãta, da tô tsina ni wa, buruteihi. Ãta, demi amari wa, adu wa demi amari, adu wa iriri. Ãta, adu wa te tô, tadzô moni mani, tô watsere bani ri tẽme tô. Ãhã bötö na te tsina nira bani, adu wa airiri da. Ãta, tãma aibrumui bani, buruteihi ma. Ãne tsura na mrotsô. Perde. Ĩwamnhorõ da te tsina nira. Ĩwamnhorõ tô. Ĩwamnhorõ tô ma. Tsada'ro. Ĩwẽ di Tsada'ro. Aste di. Ini, hã? Ĩhe, vamos tô. Ĩhe. Ĩhe. Marĩ da hã? Ĩhe, wa, buruteihi. Marĩ da. Ãme, ãme, hu ai bare ni, hu au matari dza'ra. Hu di wanorĩ da awẽm da. Bara morĩ dza'ra, no tsihuri dza'ra ni ãme. Ari tsi, ãme, wana tsu. Ngai wa morĩ hã. Ti. Ta matari dza'ra ni awẽm da wahi wanorĩ. Ta tsina nira bani, te watu ra bani, awẽm da, dahi'wa norĩ da. Tsada'ro, taha da, buruteihi. Ãne dia 7, sábado, junho. Ãne, õ mrotsô. Ta tãma aibrumui bani. Ãhã bötö na. Te watu ra bani buruteihi. Tãma, ta, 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 ta. Tuma tsira ta. Halo ta. Hawia hã tsama. Tsua ãne tsapira ãne mana. Ê, para, para, tá, tá, tá. Atsi, atsi, atsi. Tsapo pare mana re, ore wa itsi tsi aku wa'aba. Tsapo tsi, tsabu õ. Wa oi ba. Oi, ene até hu amba. Oi, ene wari watsi buno. Di dori, ya tiru duru wẽ. Ãhã, te tsadze. Ayo, pero mano. Awa, natsi mau kopi, silakan. Ĩhe, nih, ĩhe. Dikte, tsaya te. Bebe, e marĩ dzô? Kwanza ma höiba ri petse na höiba wẽ tsi. Até primo, já tá. Hep, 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 hep. Tsipui raba ne, tô ãma tsipui raba ne. Oto, oto, ãhã wĩma, oto ĩmama, oto wamri dza'ra. Dza oto dama tsapari 're mono, oto dama tsapari 're mono. Marĩ wa te te dama tinha, ta hã we ãma ari re, ta hã we ãma ari re. Ta hã ĩma tô atsa ne, ta hã dama tsapari dzé, tô ĩte hã, wa tô heroi'wa hã, ãhã ĩma tô heroi'wa, aiwamri wa'wa. Ãne wa, wa hã te dza te aiwamri dza'ra wa, heroi'wa, heroi'wa tsai ma wa ti hã. Heroi'wa, ĩmama dza tãma ti hã. Be, ĩmama wama heroi'wa. Heroi'wa na dawamri hã, tô aiwamri wa'wa. Dzahadu wa te dzahadu abu mi wa'wa. Dzahadu a'madö'ö petse wa. Wa 'madö'ö, dzahadu. Dzahadu datõ tsutiri õ wa hã. Uburé oto hã, oto re a dza ti re retse abatsi ta tõ ri tai wa. Tô ĩmama hã. Tô we te ri dzé na, dza te wamri dza'ra, ta ãne. Dawamri mono ãna te ro höimana ãna. Ãne, dzahadu ã wahata. Dzahadu. Ĩhi nhimi'madö'ö. Duré, pi'õ te wadzabu õ di, te wadzabu õ di, maré di, maré di. Tsimitsutu ãma nho tsi da ba mono. Tsimitsutu, marĩ wa, pi'õ hã tãma da itõ õ di, tãma dapo'repu'u õ di. Tsi wa medzeti, a'uwẽ hã tô, tsimitsutu, wama da u. Wa tô ĩwahã na, wa hã na dza ma. Wa, ĩmama mé wahã na dza'ra, wa waniwa dza'ra, apö, ãne, waniwa dza'ra. Ãne, wa tsi ãne, ta ãne, ãne, oto ma rowatsu'u ãne. Ĩmama dza oto, te ma tsapa dza pata. Ãne wa, wa, dati'ö, dati'ö, ta ãne, te te amarĩ dza'ra wa, wa tô. Ãne oto, heroi'wa na te aiwamri dza'ra wa, ta ãne dawamri dzé, tsutiri tõ da, wama ãne da rowatsu'u, ta ãne tsi, wama rowatsu'u. Timro tô nori hã te õ di. Mro tô tu po're te õ di na. Mas basta. Tena tsani, tena tsa ĩdza. Ata hawi ma tô. Ã ta hã, ã ta hã we te ĩtsarina, we te tsi 're dza'ra. Tsa'pu tsé dé hã. Te te apö tô petse dza'ra mono da, tô petse dza'ra mono ne marĩ hã, õ hã ta, õ hã ta te tãma petse, tãma petse. Tô õ hã te tãma petse, õ hã, õ hã ta we te tsi 're dza'ra õ hã ta. Dza da tô pi'õ te maré di, ta tãma rowatsu'u dza'ra da. Ãne, ãne. Ãne wa, ãhã pari ma oto. Te tô ĩrowatsu'u, ĩtsarina te dzawi, u'u rẽ re te dzawi õ wa. U'u rẽ re te tsihötö. Te bö pari ptsi te tô tsi'ute dza'ra ãne. Ãne. Ãne mono hã, mono na ta rowatsu'u petse mono da. Ĩwa apö tsimani tõ da, wa hã mono na ta rowatsu'u, ãne mono na hã, ta tô petse, tô petse, ãne. Õ hã, ta tsa'pu wa hã, te ĩrobdzépata, ãma datsai õ di, ãma datsai õ di, tsa'pu ãna ãma datsai õ di. Õ dzama te ãma tsai petse, ãne rowatsu'u hã, ãne. Duré tsihöibana, waba heroi'wa norĩ te te tsai petse na höimana dza'ra, ta ãne. Ãne oto ãma rowatsu'u hã. Wa, õ ta norĩ te te rowatsu'u dza'ra mono dzarina. Ĩrowatsu'u dza'ra mono dzarina, wa hã te marĩ na te rowatsu'u, ãne mono na hã. Ta ãne, ãne, ãne tsi te marĩ na te rowatsu'u mono. Ta ãne tsi. Maré di ta we. Ãne na, ta tãma oto. Tsababa tu, ĩtsa ãma dza höimo. Ameria te wa'öri, Ameria upa. Tiago, tsa ãma dza höimo. Ĩwa tsani, wama tsi tuat pais tutu. Hep, pan, pan, hep, pan, pan, ta, ta. Aiwa da dza tsa'réwa ma tsa petse. Tawi bre, celular mo me mre ba. Yu aibö ba mre. Ba masus. Gos. Mahana sus na treno aibö. Tuh waptã. Mi atsi boa sunrewa. Moni. Moni. Por isso, prêmio aí, Rapare ma tsai petse ro ni marĩ wai pato. Seu triplicerote, tá? Que a semana da na oto, o atsini tsuto. Até pa. Ãne we tamarati dza u awa da po dri da banda.